Iwe upwe tirofai ren napanap ngonuk Sabat iteiten His Excellency Bishop Amando Samo, ika mo kesap nonnom. Fiti nouch Coadjutor Bishop ren His Excellency Bishop Julio Angkel. Nouch ei atefan vikar non ach vikariat Chuuk, Pater Rosendo Ruto. Pwan pastor non ei Parish Francis of Assisi. Nouch kewe pater me tikon me tukan, inach kewe sister, fiti sokkopaten nouwisin non muun me namanam. Nouch ei presetentin serafo non ach Chuuk vikariat ren Red Neste Uriem. Achengicheng ami pwi me wongei serafo Chuuk. Ua use pwapwa fiti chengeni netipei, ai upwe atoura ewe tarasi kapwone ei ran mi auchea nefinach serafo Chuuk vikariat ikenai. Happy youth anniversary. Iwe serafo, ou sinei ika met? Mei wor ewe aninach mwichefen a afanafan ngenikich non ei ier 2019. A apasa, Kristus mi manau. Kristus mi manau. A mochen pwe ami oupwe pwan manau. Rongorong pwan komochot. Pun esap ita iten ngawach pwe feni ei ita chok. Esap pwan nikinikin ngawach pwe feni ei nikinikin chok. Non nouch ei tenap watte mei wor ru popun aperekiek. Ewin, sipwe cheki fichi an Kristus manaman ewe memef kich. Ren ach sipwe nounou fengen ewe wokisin seni Paipen, a mak non puken Iowanes, sopun 13, wokisin 34 ngeni 35. Fosun, oupwe tongafengen nefinemi pwe aramas meinisin repwe sinei pwe ami nei. Chok iochuk, kan angangen tong, ika mi mei achar, ika masasan, mi manau, ika mano. Iwe ikei, kan angangen tong. Ewin, amongoni mei echik, oruan, ounumi kaka, ounukatin, ochu chon ekis, oruanun, oufoufa mi seneno, enimuan, amwa mei semwen, owonuan, peiaseni mi mano, efisuan, checheri chon netipeta. Iwe ika Kristus mi manau non kich ren kan angangen tong, iwe epinukunuk pwe mei wor eu niwin mi watte mi awitiwit fan itach. Mei affat non nouch Paipen, non puken Jon sopun 6 wokisin 40. A apasa, pun meinisin mi nukuei repwe ani ewe manau esemuch. Mwa epinukunuk met chon ani manau eto. Serafo, chechemeni fichi pwe tong, iei ewe won napanapen annuk. Jises mei affata ngenikich pwe mei kinikin non ru. Tongei Kot, iwe pwan tongei me nunukuch. Iei popun ua finata tong pwe sipwe ifa nuweitini manauach serafo won ikenai, ach sipwe wor fichi emon memef kich, ika Kristus mi manau non ewe memef kich. Jon sopun 1 wokisin 4. A apasa, ewe kapas i ewe popun manau, a wato saram won fonufan ngeni aramas meinisin, pwe epwe tin non kiroch, o kiroch esap tongeni amorono. Wewen pwe Kristus mi manau non kich, esap tiwer me nunnut, pwe a mochen pwe kich meinisin sipwe pwan manau. Ren ach sipwe pomoni pwe ua kewe, titin, titin, ngingin, ngingin, me napeni napanapen kewe. Kapong sefan, tongen ewe Samon epwe nonnom remi, kinisou chapur.